क्या हाल चाल ऐ दोस्तो? ठीक ठाक होगो, उम्मीद ऐ तुस सारे खरे होगो। अज्ज इक नमें ब्लॉग बिच अस तुसेंगी ऐसी जगह दसगे, इन्नी हरियाली इत्थै इस इलाके दी। एह् इलाका दोस्तो मेरा ग्रांऽ दा इलाका गै ऐ। एह्दा नांऽ ऐ ज्योतिपुर। अज्ज अस तुसेंगी ज्योतिपुर दी लौह्की हारी कलोनी दसगे। डुग्गर सीरीज यूट्यूब चैनल कन्नै अगर तुस जुड़े दे ओ ते सब्सक्राइब करी लैओ। ते फेसबुक पेज कन्नै अगर तुस जुड़े दे ओ ते फॉलो करना निं भुल्लेओ मित्रो। एह् तुसेंगी जेह्कड़ा अʼऊं लाका दस्सा करदा, एह् ज्योतिपुर दा बड्डबेरे दा बेला ऐ। गलांदे हे ज्योतिपुरै बिच हवा बड़ी चलदी ऐ। अज्ज सोचेआ की ना तुसेंगी दस्सेआ जा, जिʼनें सुने दा हा, दिक्खे दा नेहा कि हवा बड़ी चलदी ऐ, ओह् सच्चें गै हवा इत्थै बड़ी गै चलदी ऐ, ठंड बड़ी होंदी ऐ। एह् ज्योतिपुर दा तुस इलाका दिक्खा करदे ओ, एह् ज्योतिपुर ऐ, एह् ज्योतिपुर दियां कलोनियां न। दोस्तो, एह् आई गेआ स्टेडियम, इत्थै जागत खेढदे न। एह् ज्योतिपुर दा जेह्ड़ा ऐ स्टेडियम ऐ। एह् रस्ता जेह्कड़ा ऐ, एह् बिड्डे गी बी जंदा ते रियासी थमां बी जंदा। एह् तुस ज्योतिपुरम दा स्पोर्ट्स स्टेडियम, इत्थै मैच होंदे न, लोकल मैच होंदे न, कोई नेशनल जां इंटरनेशनल मैच निं होंदा ऐ। इस इलाके बिच जेह्कड़ा मैच होंदा ऐ, स्टेडियम बिच मैच होंदा ऐ। इत्थै असें बी मैच खेढे दा ऐ, जैदा निं, इक अद्ध मैच असें बी खेढे दा ऐ। एह् जेह्ड़ा रस्ता ऐ, एह् जा करदा ऐ थल्ले गी। मेरा इलाका हा, असें सोचेआ कि अपना इलाका की निं दस्सेआ जाए, जेह्ड़े साढ़े कन्नै भ्राऽ भाई सज्जन मित्तर डुग्गर सीरीज यूट्यूब चैनल कन्नै जां फ्ही फेसबुक पेज कन्नै जुड़े दे न, उʼनेंगी अपना इलाका दस्सेआ जा। एह् साढ़ा इलाका ऐ ज्योतिपुर। इʼयां ते में रियासी दा रौह्ने आह्ला आं, फ्ही सोचेआ की ना तुसें सज्जनें गी, देवियें गी, भ्राएं गी, भैनें गी ज्योतिपुर दा इलाका दस्सेआ जा। एह् ज्योतिपुर ऐ। हून अʼऊं तुसेंगी ओह् सिद्धा सामनै दस्सने दी कोशश करगा। दोस्तो, एह् ओह् जगह ऐ, एह् इन्नी शैल जगह ऐ। इत्थै जेह्कड़ी हवा ऐ ना दोस्तो, एह् इत्थुआं दी हवा माह्नू कोई बर्दाश्त बड़ा घट्ट गै करी सकदा। और सवेरे सवेरे इत्थुआं दा जेह्कड़ा म्हौल ऐ, ठंडी ठंडी हवा चलदी गै चलदी ऐ, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ। एह् तुस दिक्खा करदे ओ सलाल पावर स्टेशन, एह् पूरा, एह् आई गेआ व्यू प्वाइंट। एह् दोस्तें गी अʼऊं दस्सना कि एह् दिक्खो, साढ़ा रियासी, रियासी दा इक लौह्का हारा ग्रांऽ, शैह्र बी गलाई सकने आं इसी अज्ज दे बेल्लै बिच अस, ज्योतिपुर। ज्योतिपुरै दे बिच, बिड्डै दे बिच इन्नी ब्हा चलदी ऐ ना, पुच्छो गै मत। एल्लै इन्नी हवा चला करदी ऐ, एह् तुस दिक्खी सकदे सामनै। इत्थुआं दा जेह्ड़ा इन्वायरनमेंट ऐ, म्हौल ऐ, शांत ऐ, कोई पोल्यूशन निं ऐ, कोई कुछ निं ऐ। स्हेई गलांदे न स्याने, ग्रांऽ ग्रांऽ गै होंदा। जो मज़ा ग्रांऽ बिच ऐ, ओह् शैह्रै बिच कुत्थै ऐ? मगर जेह्ड़ी ग्रांऽ दी जिंदगी ऐ ना, बड़ी शैल जिंदगी ऐ। 10 साल, 20 साल अग्गें जिंदगी ऐ शैह्रै कोला। तौला इत्थै माह्नू बुड्ढा निं होंदा। एह् तुस दिक्खी सकदे, असें सोचेआ की ना अपने भ्राएं, भैनें, सज्जनें, मित्तरें गी इत्थुआं दा जेह्ड़ा ऐ व्यू दस्सेआ जा, कि इत्थुआं दा जेह्ड़ा तुस व्यू बी दिक्खी सकदे ओ। हून अʼऊं तुसेंगी थल्लोआं पूरा दस्सने दा में कोशश करगा, प्रयास करगा। एह् तुस जेह्ड़ा थल्लै दिक्खा करदे ओ लाका, ओह् सामनै जेह्ड़ी ओह् चनाब दरेआ ऐ, जूम करगा में। एह् चनाब दरेआ सामनै, एह् पूरा तलवाड़ा, एह् तलवाड़ा आई गेआ पूरा, जेह्ड़ियां प्हाड़ियां न बड्डियां बड्डियां। एह् ओह् सामनै दोस्तो पार बिड्डा, बिड्डे आह्ली धार दिक्खी सकदे सामनै, जेह्ड़ा ग्रांऽ लब्भा करदा। एह् जूम कीता में, एह् सामनै बिड्डा बी दिक्खी सकदे तुस। बस अस इन्ना ऐ कि खुश नसीब समझने आं अपने आप गी, बड़े किस्मत आह्ले समझने आं कि अस जम्मू कश्मीर थमां दे रौह्ने आह्ले आं, और कन्नो कन्नी अʼऊं गलां अगर ग्रांऽ दे रौह्ने आह्ले आं। ग्रांऽ ग्रांऽ गै होंदा। हून तुसेंगी होर बी चीज़ां दस्सने दी कोशश करगा कि इत्थुआं दा जेल्लै औना, किʼयां औना, क्योंकि अस ते औंदे जंदे रौह्ने आं। कुछ भ्राऽ भाई, सज्जन मित्तर जेह्कड़े बड़े घट्ट औंदे न जां नेईं आए दे न, जां जेह्कड़े दिक्खना चांह्दे न ज्योतिपुरै दा नज़ारा। ज्योतिपुरै दी ठंडी ब्हा बड़ी चलदी ऐ, एह् तुसेंगी असें दस्सेआ ऐ। भैया, एह् ओह् लाका ऐ। एह् जेह्ड़ी तुस बिल्डिंग दिक्खा करदे ओ सामनै, एह् जेह्ड़ी बिल्डिंग ऐ, एह् ओह् जगह ऐ जित्थै अʼऊं पैह्ले बारी आया हा कम्म करने गी। पैह्ली बार मेरी इत्थै पोस्टिंग होई ही। एह् ऐ फील्ड होस्टल। इत्थुआं दियां जेह्ड़ियां परानियां यादां जुड़ी दियां हां, फ्ही में अʼऊं दिलै च सोचेआ, महां, "चल, अज्ज इत्थै बी इक बारी इʼयां चक्कर लाया जाए।" और एह् अʼऊं थल्लै जा करदा, इत्थुआं लौह्का हारा अʼऊं तुसेंगी बस स्टैंड बी दस्सगा। बस स्टैंड दस्सने दा बी पूरा तुसेंगी प्रयास करगा। और इत्थुआं दी सारें कोला बड्डी गल्ल पता केह् ऐ दोस्तो? हवा बड़ी चलदी ऐ। पूरे J&K दी अगर गल्ल कीती जा ना, जोतीपुर दे बिड्डै दे बिच इन्नी ब्हा चलदी ऐ ना, बड्डे बैह्रै कन्नै खास कर बंदा, में आखा ना, इʼयां गल्ल ते करी निं सकदा ऐ, इन्नी ठंड ऐ। ओह् जेह्ड़ा तुस सामनै दिक्खा करदे ओ, बस्सां जेह्ड़ियां लग्गी दियां न, एह् आई गेआ जोतीपुर दा लौह्का हारा बस स्टैंड। इत्थै जेह्कड़ियां बी हैन, बस्सां लगदियां न। एह् तुस दिक्खी सकदे ओ सामनै, अʼऊं बी बल्लें-बल्लें टुरियै जा करदा आं। एह् तुस दिक्खा करदे ओ, एह् आई गेआ इत्थुआं दा लौह्का हारा बस स्टैंड। एह् तुसें गी अʼऊं बस स्टैंड बी दस्सगा। एह् इत्थुआं दा आई गेआ बस स्टैंड। इत्थै केह् पता मिगी वीडियो बनान देन, नेईं बनान देन, क्योंकि इत्थै CSF दी पोस्ट बी ऐ। दोस्तो, एह् आई गेआ GM आफिस। अʼऊं GM आफिस दस्सने दी तुसेंगी पूरी कोशिश करगा। एह् आई गेआ GM आफिस, जोतीपुर सलाल दा, Office of the Head of Power Station, कार्यालय पावर स्टेशन प्रमुख, सलाल पावर स्टेशन, 690 मेगावाट, जोतीपुरम, रियासी। एह् आई गेआ जोतीपुर दा लाका। ते मेरा दस्सने दा मेन मकसद एह् ऐ कि एह् साढ़ा लाका ऐ, एह् साढ़ा ग्रांऽ ऐ। इस ग्रांऽ बिच अस औंदे जंदे रौह्न्ने आं। मते सारे लोक पुच्छदे, "तुस जम्मू कुत्थै रौंह्दे होंदे ओ?" और अʼऊं तुसेंगी दस्सी ओड़ेआ जम्मू बिच अस कुत्थै रौह्न्ने होन्ने आं, डिस्ट्रिक्ट रियासी। एह् तुसेंगी अपना लाका बी दस्सी ओड़ेआ ऐ। इत्थुआं दा तुस दिक्खी सकदे लाका। ओह् सामनै तुसेंगी अʼऊं लौह्का हारा इक हस्पताल बी दस्सगा। इत्थै लौह्का हारा, दोस्तो, हस्पताल बी बने दा ऐ। ते इत्थै हून निक्कियां-मुट्टियां गड्डियां बी चलदियां रौंह्दियां न, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ। हून तुसेंगी कन्नै अʼऊं KV स्कूल बी दस्सगा। इत्थै केंद्र विद्यालय स्कूल बी ऐ जोतीपुरम दे बिच। और इन्नी ठंडी ब्हा चला करदी ऐ ना, अʼऊं केह् सनां, बड़ी ठंडी ब्हा चला करदी ऐ इत्थै, इन्नी चलदी ना कि किश निं अʼऊं गलाई सकदा। मेरे कोल किश बी बोल निं हैन तुंʼदे बास्तै कि इत्थुआं दा। हून तुसेंगी अʼऊं पूरा रियासी, केंद्र विद्यालय स्कूल, पूरा तुसेंगी इत्थुआं पूरा व्यू दस्सगा। इन्ना जबरदस्त व्यू ऐ ना मित्रो, इन्ना खतरनाक व्यू ऐ ना, तुस बी आखगो, "पापा, कनेहा व्यू ऐ, जबरदस्त व्यू ऐ।" बस तुस थोह्ड़े हारे 2 मिनट बास्तै जुड़े दे रवेओ साढ़े कन्नै। फ्ही अʼऊं उत्थै खड़ोता, फ्ही में दिलै च सोचेआ, में, "चल, अपने भ्राएं, भैनें, सज्जनें, मित्तरें गी इत्थुआं दा नज़ारा, नज़ारा ते है गै, इत्थुआं दा व्यू की निं दस्सेआ जा?" एह् दिक्खो दोस्तो, इत्थुआं दा जेह्ड़ा व्यू ऐ ना, टॉप उप्पर अʼऊं खड़ोते दा इत्थै। इत्थुआं तुस व्यू पूरा दिक्खी सकदे ओ। एह् व्यू ऐ, ओह् सामनै जेह्कड़ी तुस प्हाड़ दिक्खा करदे ओ, ओह् बड़ी बड्डी प्हाड़ ऐ। ओह् सामनै तुसेंगी अʼऊं जूम करने दी कोशिश कर दस्सगा। ओह् जेह्ड़ा तुस सामनै टावर दिक्खा करदे ओ, एह् जोतीपुर टू बिड्डा, बिड्डा दा लाका ऐ। जित्थै अʼऊं खड़ोते दा, एह् लाका ऐ जोतीपुर दा। जोतीपुर टॉप उप्पर अʼऊं खड़ोते दा। ओह् सामनै जेह्ड़ा तुस दिक्खा करदे ओ, पूरा रियासी ऐ। रियासी, बारां तरी, तलवाड़ा, पूरा इत्थुआं दा जेह्ड़ा व्यू ऐ, खतरनाक व्यू ऐ। और इन्ना खतरनाक लाका, और टॉप उप्पर अʼऊं चढ़े दा। ओह् तुस सामनै दिक्खा करदे ओ, इत्थुआं दा नज़ारा। एह् जोतीपुरम, ओह् सामनै तुसेंगी अʼऊं दस्सेआ केंद्र विद्यालय स्कूल। एह् आई गेआ केंद्र विद्यालय स्कूल जोतीपुरम। एह् ऐ साढ़ा लाका, साढ़ा रियासी। वैसे हर माह्नुएं गी अपना लाका पसंद होंदा गै होंदा ऐ, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ, ग्रांऽ ग्रांऽ गै होंदा। एह् हा मेरा ग्रांऽ, इत्थै अस रौंह्दे हे, रʼवा करदे आं। अगर तुसेंगी एह् ब्लॉग, मेरा ग्रांऽ शैल लग्गेआ होग ते मित्रो, शेयर करना निं भुल्लेओ ते लाइक कमेंट करियै जरूर दस्सेओ कि ग्रांऽ दी जिंदगी कनेही होंदी ऐ ते शैह्र दी जिंदगी कनेही होंदी ऐ। मगर मेरे बास्तै जेह्ड़ी ग्रांऽ दी जिंदगी ऐ ना, बड़ी मस्त ऐ, जबरदस्त जिंदगी ऐ। कोई पोल्यूशन निं, कोई किश निं, अपने ठंडी ब्हा चला दी, अपने ठंडी जगह बवो, अपना जित्थै मर्जी बवो, कोई रोक निं, कोई टोक निं। एह् दिक्खो जी, मोटरसैकलें उप्पर घाऽ लेआ दे, कोई टैंशन निं, कोई रोक निं, कोई टोक निं, मजे, मौज मस्ती मेला ऐ ग्रांऽ म्हल्ले दा। हून तुसेंगी अग्गुआं बी में दस्सने दी पूरी कोशश करगा, जुड़े दे रवेओ। हून अʼऊं चलेआ इत्थुआं बापस रियासी आह्ली बक्खी। ओह् तुस सामनै जेह्कड़ा दिक्खा करदे ओ, जूम करने दी कोशिश करगा, एह् आई गेआ दोस्तो गुरुद्वारा। ओह् सामनै जेह्ड़ा तुस दिक्खा करदे ओ, ओह् गुरुद्वारे आह्ला लाका आई गेआ। और इस लाकै दे बिच ना, इस जगह दे बिच इन्नी ठंडी ब्हा चलदी ऐ ना, पुच्छो गै मत। हून तुसेंगी इक चीज, जेह्ड़ी मेन चीज जेह्ड़ी रेही गेई ही मेरे कोला, ओह् चीज दस्सना अʼऊं भुल्ली गेआ। खैर, मिगी अंदर जान देना, खबरै नेईं जान देना इʼनें, फ्ही बी अʼऊं कोशिश करगा तुंʼदे भ्राएं, सज्जनें, मित्तरें बास्तै। एह् जेह्ड़ा तुस सामनै दिक्खा करदे ओ, चिट्टी कोठी बनी दी ऐ, कन्नै लौह्का हारा मंदर बने दा ऐ। हून इस मंदरै दे पिच्छे ते इस कोठियै दे पिच्छे, दोस्तो, मित्रो, बड़ी बड्डी क्हानी ऐ। अʼऊं तुसेंगी अज्ज क्हानी दस्सगा इस मंदरै दी ते इस कोठुए दी, केह् क्हानी ऐ। तुसें सारे जने पैह्लें सुनेआ होना, एह् जेह्ड़ा मंदर बने दा ऐ, इत्थै पूरी इन्नी शैल जगह बनी दी ऐ कि तुस पुच्छो गै मत। दोस्तो, एह् जेह्ड़ा तुस मंदर दिक्खा करदे ओ ना, एह् मंदर दी क्हानी बड़ी बड्डी ऐ। अज्ज थूं कोई 8-10 साल, 5-6 साल पैह्लें दी गल्ल ऐ। इत्थै उप्पर जेह्ड़ा तुस दिक्खा करदे ओ, उप्पर टिब्बी, इत्थै केह् होएआ हा, इक बस खड़ोती दी ही, समान लोड करा करदे, समान चाढ़ा करदे हे, बस पिच्छे होई, जिन्नियां बी सोआरियां आइयां, बंदे हे, अद्धे कोला जैदा माह्नुएं दी इत्थै मौत होई गेई, लोक मरी गे हे। अस उंʼदी मौत दी शांति बास्तै दुआ करने आं कि उंʼदी जेह्ड़ी मौत होई ही, उंʼदी शांति थ्होऐ। और इत्थै उंʼदी ओह् बनाई दी, गौशाला बनाई दी, उंʼदी इत्थै आत्मा बास्तै हवन कुंड बी बनाए दा ऐ, ताकि कोई बी कुसै गी नकसान निं होऐ, कोई कुसै गी तकलीफ निं होऐ। एह् ओह् जगह, इस मंदरै दे पिच्छे इʼयै क्हानी ऐ कि इत्थै मते सारे लोकें दी मौत होई दी, उंʼदी मौत बास्तै एह् हवन कुंड बनाए दा ऐ, ताकि उंʼदी मौत गी शांति थ्होऐ, ताकि उंʼदी जेह्ड़ी आत्मा ऐ, उʼनेंगी शांति थ्होऐ, ते ताकि उंʼदी जेह्ड़ी आत्मा ऐ, इत्थै उत्थै नेईं भड़कै। एह् लाका दिक्खी सकदे, में आखा ना, इन्ना स्हेई व्यू ऐ ना, इन्ना स्हेई नज़ारा ऐ ना। एह् पूरा ज्योतिपुर दा लाका, एह् पूरा ज्योतिपुर दा लाका अʼऊं तुसेंगी दस्सा करदा। होर सारें कोला बड्डी गल्ल एह् ऐ कि इत्थुआं जेह्कड़ा व्यू ऐ, बनावट ऐ, हरियाली ऐ। में आखा ना, नेईं, हरियाली होंदी सारै गै, ऐसी कोई गल्ल निं ऐ, मगर इत्थै किश मिगी थोह्ड़ी इʼयां जैदा गै स्हेई होई ऐ। फ्ही बी दिक्खो, केड्डा बड्डा तुंʼदा भ्राऽ रिस्क लेइयै इक हत्थै कन्नै गड्डी चला दा, इक हत्थै कन्नै दिक्खो, तुसेंगी पूरा इत्थुआं दा जेह्ड़ा व्यू ऐ, नज़ारा दस्सा करदा ऐ। ते फ्ही अगर तुस फालो सब्सक्राइब निं करगो ते फ्ही केह् फ़ायदा ऐ? मेरा ग्रांऽ दिक्खो तुस, मेरा लाका दिक्खो, किन्ना खतरनाक लाका ऐ। इʼयां ते तुसेंगी में बड़े बड़े ब्लाग दस्से, हिंदी बिच्च बी दस्सना होन्ना, डोगरी बिच्च बी दस्सना होन्ना, मगर मेरी इʼयै कोशिश होंदी ऐ दोस्तो कि डोगरी डोगरी होंदी, डोगरी बिच्च कोई बी गल्ल करो, डोगरी बिच्च करो, क्योंकि डोगरी साढ़ी जेह्ड़ी मां भाशा ऐ, डोगरी ऐ। ते एह् तुस दिक्खी सकदे, हून इत्थुआं दा जेह्ड़ा तुसेंगी नज़ारा, इत्थुआं दा जेह्ड़ा तुसेंगी पूरा इʼयां बल्लें बल्लें अʼऊं दस्सने दा पूरा प्रयास करगा। बस दिक्खी चलो तुस ग्रांऽ दी जिंदगी ते ग्रांऽ ते नज़ारा, आहा हा हा, क्या बात ऐ। एह् तुस दिक्खी सकदे, एह् पूरा जेह्ड़ा ज्योतिपुर रियासी दा रस्ता ऐ, एह् ज्योतिपुर रियासी दा तुस रस्ता बी दिक्खी सकदे पूरा। अस ते औंदे गै रौंह्दे आं, जंदे रौह्ने आं, मगर जेह्ड़े किश सब्सक्राइबर, भ्राऽ, भाई, सज्जन मित्तर जेह्ड़े डुग्गर सीरीज यूट्यूब चैनल कन्नै जां फ्ही फेसबुक पेज कन्नै जुड़े दे न, ते उंʼदे बास्तै पूरी कोशिश साढ़ी जारी रौंह्दी ऐ, ताकि जेह्ड़े साढ़े कन्नै हिरख करने आह्ले न, ओह् साढ़े कन्नै नराज निं होई जान, भामें ओह् जित्थै मर्जी बैठे दे न, भामें हिंदुस्तान दे जित्थै मर्जी कोनै, पूरी दुनिया दे जित्थै मर्जी कोनै साढ़े डोगरे भ्राऽ भाई बैठे दे न। ओह् दिक्खी सकदे तुस इत्थुआं दा नज़ारा होंदा। एह् हा मेरा ग्रांऽ, इत्थै अस रौंह्दे हे, रʼवा करदे आं। अगर तुसेंगी एह् ब्लाग, मेरा ग्रांऽ शैल लग्गेआ होग ते मित्रो, शेयर करना निं भुल्लेओ ते लाइक कमैंट करियै जरूर दस्सेओ कि ग्रांऽ दी जिंदगी कनेही होंदी ऐ ते शैह्र दी जिंदगी कनेही होंदी ऐ।